དེ་རིང་ངའི་ཡུ་ཊུབ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ང་དྷརྨ་སེན་ཊར་ལ་སླེབས། ད་དེ་གི་ངས་ཡང་ང་ཅག་སི་པི་ཨན་འདུག་ཟེར་ན་ཡང་སི་ནི་ཡར་སི་པ་ཞིག་འདུག། ཝ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཁམས་བཟང་ཡིན་ན་ཡ། ཇུ་ལེ། ཨོ་ཇུ་ལེ། ད་རིང་ཁྱེད་རང་དྲག་པོ་འདུག། མ་ན་ང་དག་ས་དྷརྨ་སེན་ཊར་ལ་སླེབས་པ་ཡ། ཨི་ཀེ་ཡུ་ཊུབ་ང་བི་ཌིའོ་ཆུང་ཆུང་རེ་བཅོས་ཟིན་པ་ཡ་དོ། ཡ་ལེ་ཡ། ཨོ་ཅི་འདུག། ཕན་ཐོགས་ཤིག་འདུག་ཨ། ཅི་འདུག་ག་རེ་ཅི་འདུག། ད་ཅི་ཟེར་ག་ཁྱེད་ཉ་མ་དྲག་པོ་འདུག། མར་ད་རང་རང་སོ་སོའི་བསམ་པ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ། སུ་དེའང་ཀ་མན་སོག་པོ་རེའང་ས་ལེ་ཡོད་ཏིག་འདུག། ང་ད་དེའམ་ཞིག་སིལ་མ་སིལ་པ་སང་དེའམ་ཞིག་ཧ་གོ་མིན་ན། མར་དུ་ང་ད་ད་ཞིག་ཏུས་པོ་ད་ཞིག་སྒོར་སོང་སེན་ཅག་ཡ་ལེ། ཉེ་རང་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཅས་མ་མ་དྲག་པོ་འདུག། ཨ་གའུ་ལམ་ཐག་རིང་ངུ་ལ་ཕན་ཐོགས་སང་འདུག། ཧ་མ་གོ་མཁན་ཁ་ཅིག་ནི་ང་ཚོ་ཧ་མ་གོ་མཁན་ཁ་ཅིག་སོག་པོ་རེའང་ཞུ་ཏིག་འདུག་ཡ་ལེ། མར་མ་དྲག་པོ་འདུག། ང་ད་ས་ཞིག་ང་ད་གོ་རེ་རོག་ལམ་ཁ་ཐག་རིང་སི་ཕི་མ་དྲག་པོ་འདུག། དེའང་ན་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ཅིག་བརྟེན་པོ་ཡ་གོར་མེན་ཡིན་འགྲོ། ཅའི་ང་ད་ན་པོ་ལི་ཊི་ཤན་ནི་སྤེ་ར་ཡིན་འགྲོ། ཅའི་ང་ད་ཡུལ་ལི་ཡུལ་ན་ཁྱིམ་མཚེས་སྤེ་ར་ཡིན་འགྲོ། ཅའི་ང་ཙོགས་ཤིག་ཡ་དེ་བིང་མ་མ་མཐོང་ཟེར་ན་ང་རང་ཁྲེལ་བེ་གི་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཙོགས་ལ་མ་མཐོང་མཁན་ནི་མི་ཡ་ང་ད་ན་གང་བི་ན་འདུག་མཁན་ལའང་མཐོང་ཆ་ནོག། མ་བདེ་མོ་འདུག་ལེ། མ་རྒྱལ་ལ་འདུག་ལེ། གོར་མེན་ལའང་ཐོས་ཆ་འདུག་ཡ་ལེ། ང་ད་པབ་ལིཀ་ཨང་ཧ་གོ་ཆ་འདུག། ལ་དྭགས་པ་ཡི་ལོ་ཀལ་མི་ང་ཏེ་ལ་དྭགས་པ་འང་ཧ་གོ་ཆ་འདུག་ཡ་ལེ། ང་ཏི་དཔོན་པོ་མང་པོ་ལ་དྭགས་པ་ཀྱག་ཁོང་ཧ་གོ་ཆ་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ཙོགས་ལ་ང་ཏི་པོ་ལི་ཊི་ཤན་ལ་ད་རྒྱུ་ཞུ་དི་ནོག་པ་ཡ། ཨི་ལེག་ཤན་ཊའིམ་མེ་ཀ་ཁོང་སྐྱོད་དེ་མང་ཉུང་མོ་ལེ་འགྲོ་པ་ཏེ་འགྲོ་པ་དོ་བ་ས་རྒྱུ་རྗེས་ཙ་པིག་ཡོང་སེ་ཡིན་འགྲོ་པ་ཡ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཉེ་རང་ལེ་གང་བོ་ཅིག་ན་ཅིག་མ་ན་མ་ཕན་ཐོགས་འདུག་ཡ་ལེ། སུ་ཀུལ་ལི་སྐོར་ལ་ཁྲུ་ནི་ཀ་ན་ཉེ་རང་ཨིན་ཊར་བིའུ་མ་བདེ་མོ་ནི་འདུག། མ་བདེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ག་བོའི་ཡུལ་ལི་མི་ལ་ག་ག་ལ་མ་ཉེ་རང་དང་ཇ་ཁ་ཅིག་ཡུལ་ཚང་མ་ནན་གོ་ཤ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་བིང་ཅིག་ཅིག་པོ་ཀ་ཕོ་ཀས་མ་ཟ་ད་ཡ་ལེ། ཨོ། ཡ་དགོན་པ་རེག་ཡ་དེ་མཆོད་རྟེན་རེག་ཡ་མེན་པ་ཅི་ཚང་མེན་ན་ཉེ་རང་ལ་ཞིག་ཕོ་ཀས་ཟ་དེ་ཛད་གོ་ཤ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ང་མ་ན་ཀུ་ཤི་ཟི་ཨིན་ཡ་ད་དུག་ཡུལ་ཚང་མེན་ན་སྐྱོད་དེ་ཅོ་ན་ཡ་ཅིག་ན་ཅིག་ཡ་ཅིན་ཏེ་མ་མཐོང་ནང་མ་ཆ་བདེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡུལ་ལུ་ཙ་པིག་གི་ད་ངས་ཅོན་ཚ་པ་ད་ང་ལྡབ་སྐྱོར་མང་པོ་ཆ་རུག་ཟེར་ཁན་ནི། ད་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ད་ང་ད་མགོ་མ་ཅོས་པ་ཙ་པིག་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ནོར་འཁྲུལ་ང་ད་ཙ་པིག་ཆ་ནོག་མ་དོ། སི་རི་ཡས་ལི་མི་སྐྱིད་ལ་ཁུར་མར་གོ་ཡ་ལེ། ད་དུ་ཡང་ད་ང་ཞིག་ང་ཡང་ང་ཤེས་ཁན་ཅིག་ཡང་ཟུག་ཅིག་ཇམ་མུ་པ་ཞིག་ཡོད་མི་ཡ་ལེ། ཁོང་ཇམ་མུ་པ་ད་རྡོ་ཆག་ཁན་ཅིག་ཏོང་འདུག་པ་ང་ཐུར་གྱིན་ཐུར་འདུག་ཁན་ཅིག་པ་ཁྱེད་རང་ཡིན་ན་ཨི་ཟུག་ཟམ་པ་རེག་འདི་ཟུག་རེ་སྟན་འདུག་པ་མ་ན་ང་ཧིན་དི་ར་མ་ཟེར་པ་ང་ཡང་མི་ཅེ་སྟན་པ་ཁྱེར་གོ་འདུག་དོ་བག་བག་འདུག་ཁྱེར་རི་དོ། མན་ཧིན་དི་ར་ཟེར་ཧིན་དི་ཏུ་ཏྲ་ཕུ་ཏྲ་ཟེར་དུག་པ་ད་ང་ཏུ་ཏྲ་ཕུ་ཏྲ་ཆེ་ན་ཡང་མི་གུ་རི་བཀའ་བཀྱོན་ནང་དུག་སམ་སེ་ང་ཙ་པིག་ཁྲག་སེ་མི་ནོག་པ་ཡ་ལེ། བཀའ་བཀྱོན་ད་དེ་ཟུག་ཤིག་ནོག་ནོ་ལེ་ཡ། ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་སྔན་མེ་སྒང་ཁྱིམ་སི་སྤེ་རེ་ག་ཞུ་ན་ཁྲེལ་ལ་ཁྲེལ་ན་ང་སང་རང་ང་སང་ཐུ་བ་ཞིག་ཁྲེལ་ལ་ནོག་ཟེར་ཁན་བོ་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ། ཧ་གོ་ཁན་ལ་གོ་ནོག་ཡ་ལེ། ག་མ་ན་ཡོན་ཏན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ཡོན་ཏན་སིལ་ཁན་གུན་ན་ལ་དྭགས་སི་སྤེ་ར་ང་མ་ཤེས་ཁན་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། ཡ། ཚང་མ་སལ་ལ་ནོག་ཏུ་ཏི་ཕུ་ཏི་ཅང་མེད་ཀྱག་ཤེས་སེ་སལ་ནང་ཅང་མེད་ཀྱག་མར། ཧ། ཤེས་ས་ནོག་ལ་དྭགས་པ་ལ་དྭགས་སི་སྤེ་ར་མ་ཤེས་ཁན་མང་མོ་ཀྱག་ཁྲེལ་ལེ་མ་ན་མེད་ཀྱག་ལེ་ཁྲེལ་ཆ་ཞིག། མ་ཅིག་ཅིག་ལྷོད་ཅེས་པོ་ཞུ་མར་གོ་ཉེ་རང་ཡ་ལེ་ཉེ་རང་ས་མོལ་མ་ལུ་ང་ཅེ་སྤེ་ར་ཡང་སུ་ད་ཕོ་བ་ན་དོ་མ་འདི་ཡ་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ཡ་ཡ། འོ་ཟུག་ཤིག་ནོག་ད་དུ་ང་དུ་ཡིན་པ་ན་སི་ནེར་ཡ་ད་ཉེ་རང་ཞུས་ད་ན། ད་ཡི་གེ་དག་ས་ང་ཏང་ཅི་ཐོང་ཤར་པོ་ལམ་ཅི་ཅོས་ཅི་ཐོང་ཅི་ཅོ་དོ་བོན་པོ་གུན་ན་དེ་ད་ང་ཨ་ཡིན་པོ་ང་ཅ་ཡི་ཟུག་ཅི་ཆ་རུག་ཟེར་ཁན་ཅི་ཞུ་ཆ་མིན་ཡང་ཁྱེད་རང་མ་ཆོས་སོག་ཟེར་མིག་ཅི་ད་ཡི་ཟུག་ཨ་ཟུག་ཏིག་ཏང་སེ་ཅང་ཞུས་སེ་མེད་ཀྱག། ད་ཁོ་དཔོན་པོའི་ཚེ་གཅིག་ཡ་ཚེ་རིམ་པས་ཡ་ཁོ་ལ་ཤིག་ཅིག་སྒྲུབ་པའི་འགྲོ་སྒྲུབ་པའི་འགྲོ་ཡིན་ནོག། ཨི་ལེག་ཤན་དུས་ཤིག་ཡ་མོ་ལང་མོ་ལ་འགྲོ་ཡང་ཞལ་ལྟ་བདེ་མོ་རིག་ཅི་ནོག་ད་ལ་ལི་པབ་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཡང་ཆད་འགྲོ། དེ་སྟིང་མོ་ན་ཕེ་ཅིག་ཡང་བབ་སང་བབ་སེ་འགྲོ་ཨེ། དོ་ང་ཞུ་མེ་ཞུ་ཕིན་ད་ང་དངོས་པོ་ཁོ་རང་ང་ཏི་སྔ་ན་ན་སྟང་ན་ལུ་རི་ཅི་འདུག་དག་ས་རྒྱུ་ཆ་ཅི་འདུག་སྔ་ན་ང་ཏི་ལག་ལ་མ་ན་DC་ཨི་སི་མང་པོ་བིང་གག་པ་རོག་པ་ད་ཡོད་ན་ང་ཏི་གམ་ཡུལ་ཀུན་ན། ལེབ་སོག་མ་ལེབ་སོག་ཅིག་ང་ལྟ་སྤིན་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འོ་དོ་ལེབ་སེ་རྒྱུ་ཞིག་མི་ནུག་པ་ད་དོ་ཅུག་ཅིག་ལ་ལོ་བ་མ་DC་ད་སུ་སྐྱོད་ད་ཚང་བུ་ཙོག་ས་ཅིག་སྐྱོད་ན་སོད་ཀྱག་པ་ལེ། ད་ན་ད་དག་ས་ག་རི་ལེབ་ནང་ད་དག་ས་ག་རི་ལེབ་པ་ཟག་ཅུག་བུག་ནི་ད་ཨ་ཟུག་ཞེ་ལེབ་ཆ་མི་ནི་ཨ་རེན་ཇི་ཡ་སྐྱོད་དེན་ཆ་མི་ནུག་པ་ཁོང་ཡ། ག་ས་ག་ས་ཡ་དོ་ལ་ལ་ཞིག་དོག་དོག་ཅིག་ད་ཨི་ཀྲུར་སྟང་ནང་མ་གྲུབ་ཁན་ཙོག་ཞིག་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ངས་དུ་ཞོན་པ་ཏི་ཤི་ས་བི་ཡ་ཉེ་ན་ཟིན་ན་སི་ནེར་ནང་ཉེ་ན་ང་ཏང་སི་པི་ཨ་སི་ནེར་ནོག། ངས་དག་ས་ཡི་གེ་ལིང་ཤེད་ན་ལམ་བཅོ་ནོག། ལམ་བཅོ་དང་ཨབ་རིལ་ལ་བཅོ་ན་ས་སོག་ལྷོན་པ་ནོག་ཡ། ཁྲེ་ཀི་ད་ལ་ཁོ་རང་གུན་ན་མགྱོགས་པ་ལ་སྒྲུབ་ཅ་ནོག་ཟེར་ཁན་ཅིག་སྐུལ་མེ་ཡིན་པ། དག་ས་ང་ཏང་སིང་གེ་ལ་ལོ་བ་དག་ས་ཧས་པ་ཏལ་ཆེན་མོ་ནོག། དོང་དང་དིང་དང་ད་དང་དིང་གུ་དི་ཡོད་དེ་ཅི་ང་དེ་མི་ཤེས་དེ་ཟེར་མི་ཐུབ་ཡ་ལེ། ཆོ་ན་མི་ལེབ་སེ་འགྲོ་མེད་འགྲོ་དེ་ཞག་མི་ནུག་ཡ་ལེ། དེ་མེད་པ་དུ་ཤེས་ཆོ་ན་དག་ས་དུས་ཚོད་པོ་ཉུང་ཚེ་ཡིན་ནོག་པ་ཡ། དུ་ཊེམ་པོ་ཉུང་ཚེ་ཡོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཟླ་གསུམ་ཞིག་མིན་ན་ལ་ཆོས་ཆ་སི་ཟན་མོ་མེད་པ་དེ་བར་རག་པའང་ཡ་ཨ་ག་སེབ་ཊེམ་བར་ཡང་མ་ན་བླུམ་དེ་ནས་འཁྱག་ལ་སོང་པ་ལུས་འདུག་པ་དོ་རུ་ཁེ་ཆོད་མིན་པ་གོར་མེ་ན་ཡ་ལེ། དོ་ས་ཧི་ནོ་ཅི་ནོ་ག་ལཏ་དེ་རང་ཡ། ད་ཡུ་ཊུབ་པ་རེ་ག་རུ་ཁེ་སོ་སང་ད་ཁོ་རང་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ་རང་རང་ཅི་རོགས་རམ་ཕྱོགས་རམ་ད་ཟེར་ན་ཡ་པོ་ལི་ཊི་ཤན་ནི་བེ་སི་སི་ག་ཟེར་ན་ཡ་དག་སེ་སར་པཉྩ་པཉྩ་ཚང་མ་ཚར་རེ་ཡིན་ནོག། ཡིན་ན་ཀྱང་ཁོང་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ་ཁོང་ག་ལམ་པི་ན་སྐྱོད་དགོས་ཤན་ག་གྲོག་པོའི་ནང་ན་ཆུ་ཡོང་ཅན་ག་རགས་བཏང་ཅན་དེ་ལ་ཙོག་ལ་ཡོང་ཅན་མེད་ལ་ལེ་ཁོང་ཨར་རྒྱུས་ཡོད་ཀྱག་ཡུལ་ལི་འགོ་པ་མེམ་བར་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ཀོན་ས་ལར་ཡོད་ཐུར་ང་ད་སི་སི་ས་པི་ནོག་ཁོང་ཐུར་ཡང་ཐབ་སང་ཡོད་ཀྱག་ལེ་ད་མ་ན་ལ་ཅར་མ་ཅང་མ་ན་རྗེས་ཤིག་འབི་ཡང་མཐོང་མེད་ན་ད་ཡུ་ཊུབ་པ་རང་ལེ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས་ཇུ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་རེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ཇུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་དག་ས་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་བཞེངས་སར་དྷརྨ་སེན་ཊར་ན་དེ་ནས་ཡུ་དྷརྨ་སེན་ཊར་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ནམ་པང་ཁོར་དུ་དག་ས་ཡ་ལེ། ཤམ་ཆོག་ལ་ཆར་པ་དང་དེ་དུ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་མ་ནུ་ཅི་དག་ས་ཤམ་ཆར་པ་དང་དེ་དུ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་སར། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་དག་ས་ད་དྷརྨ་སེན་ཊར་ན་ཡང་ལས་ཆོག་ལ་བེ་ནིན། དེ་ནས་དག་ས་ཨེ་ཀ་ན་དྷརྨ་སེན་ཊར་ལ་ང་སུ་ཡ་ལེ། ཏུ་ཇུ་ལེ།